Lah ueh đăng Brah Ndu lĕ gĭt leo lĕ oh nô hên, si oh kon hên, si tât ta aơ, hên ŭch ƀư maak đăng ma yă, hên lah kah gĭt lĕ nau, gum ƀư ueh hên kăl e, si ri, hên lah đại diện ma mê̆ bơ̆ đăng geh tê săt ta aơ, si lah ueh đăng lĕ kônh va yă e oh nô đăng, si oh mon đăng, joi tât gum ndrel ƀư maak hên, joi hên sĭt lah ueh lĕ ma hên êk geh tât. Joi sĭt lah ueh đăng lĕ ma păng tât gum ndrel ma yă hên, lĕ ranh đăng. Hên, phung buôn leng, joi ăn phung sông sa, ăn ueh hên lah lĕ đăng lĕ năm, joi rê đăng. Lah ueh Kôranh Brah geh ăn oh nô kônh va ăn hăn ta aơ ƀư sĭt yă atơ. Geh geh lĕ nâm ơi. Bunuyh tê a atơ. Rê, lah ueh đăng ma. Geh đăng ƀư sĭt sĭt. Kan, si lĕ vah đăng lĕ ngơi may, si lĕ yŭng tâm nau, ƀon hên tâm nau, kan, si ta bơh khay pai tơh, si nô, kô ŭch may hên săk lĕ, hên tăk hên tôr, hên tăk kan sông sa, ma yă, tâm yơn, si ta nôk nai hên kê nau ngô. Si hên mâu geh nau ai yơh, si mâu yơh ôh. Ƀiă đă si nơh, hên, oh mâu hên, tâm nơh sek đŏng, si mâu pah kan, boi nơh nau hên tâm tâo năk, si tâm nơh, si ngra sông sa, si mâu hên. Si lăp Brah Ndu, si tâm nơh tâm ngai ri, lah si klia si nơh ôh hơi. Dak lŏng he mâu nau nkoch nơm, si mâu nau nkoch nơm. Dak, si kơl đŏng. He tâm mâu nau gâp, si mâu nau nkoch nơm, si kơl kon sau, kon ta ki tôr. Dah may hên, hên bi si may, si hên tâm bi si yă. Ri yơh si khay, tâm khay, Brah Ndu si hên mâu geh đăng, tâm may hên geh nau, tâm ban geh nau ngơi pral, oh mâu gâp si tâm geh đăng, tâm Brah Ndu geh đăng, si tâm geh nau sa hên, si tâm khay, tâm a ri, si tâm geh, tâm Brah Ndu geh ri. Yêsu jêng ma kuăl dŭt lĕ, hên ơi ma chao ơi ma bơh. May chao hên tâm ta khâo kơ se, may ngrang lĕ ba anăn lu. Ma tâm Yêsu, ma tâm Yêsu, ma tâm choi hên jêng kơ may. Ma tâm Yêsu, ma tâm Yêsu, ma tâm choi hên jêng kơ may. Hên jêng kơ may jêh tâm kơt hên, ăn may chao ơi lĕ trong hên. Njrăng pŭng biăp may Brah ta ro hên, choi hên nau kơ hên trong may. Ma tâm Yêsu, ma tâm Yêsu, ya tâm na hên kuăl bơh sa. Ma tâm Yêsu, ma tâm Yêsu, ya tâm na hên kuăl bơh sa. Trong bài, trong bài, trong bài, Haleluya, haleluya, kơt ta nây mâp ta ndu. Ôi, hên trân Brah, ma chiă uănh ntŭk hên yơk, ntŭk hên ta nây, ntŭk hên pah kan. Ôi, ma ăt hên ngên, ma ngên leo, ti na bu. Năk sa, oh kon, hên sau se khân păng kăp ti tơl pe. Păng kăp gĭt ma u che păng tĭng ma nau mra ơm ma chih. Tŭ sŭk, nau mra ơm, tŭ yang pe, tŭ ga. Ma ăn ma bu rek oh kon khân păng. Mâu chil ôh na bu tu chil na bu ma ăn ma khân păng. Ri gay nar a păng jăp mra ma u hên. Ri gay ma tâm nê ma khân păng. Ri na lĕ oh kon păng ria gĭt. Ri bu păng juăl tu hên na ma ăn ria na bu oh hên gâp ntrơi. Ri gay ma tâm tang ăn ri bu păng gay. Tha gâp tâm nau tâm rnê nau ueh. Ri gay kăp gĭt ma u păng. Tâm păng lah kan tât pa plŭng jam, tât pa teh, păng mâu chuêl ôh, tât pa sau se păng nar a. Jêh ri nar a păng kăp gĭt, gay păng mra, tĭng ma lah. Ơ huêng gâp tâm rnê Kôranh Brah. Lơi dĭng chuêl ôh, tĭng dơm tĭng ma lah păng. Ôi a, hên gâp lah ueh ma may, ơ Kôranh Brah. Lor lơn hên gâp mra, ma kan năm leo tu gâp ri ŭnh. Ôi a, hên gâp yơk, gâp tâm rnê, gâp lah ueh ma may, ơ Kôranh Brah. Dăn Brah Ndu ma chiă uănh tâm lah ŭnh, ơ Brah Ndu. Bu tŭ tĭng, bu ŭnh mra. Lĕ kan ta môi a, tâm nau tâm rnê, gay chih lah ueh ma may. Bu ŏk kon, kon pit tôr, gay ma lah ueh ma may, ơ Brah Ndu. Gay chiă uănh, bu u hên, gay ma mâp, păng hŏ ŭnh ranh, ăt mâu tê chuêl ôh lah ueh ma ăn ma khân păng. Nê jêng ndray tă bơh may ăn, mâu di lah ta nau hên. Gay hên tŭ prăp, nau ndray nê tât, nau may lah văch ơ Kôranh Brah. Ôi a, hên lăm ăp, gay may vĭn jêh ri nông a, ăt jêng lơ, lah a tâm nê tŭ ndrel tâm khay păng năm 2020 ma, lăm a ma, gay jêh lăm ăp, gay jêng tât mra, bu nau i bôk, păng nau nê, jêng nau nê, jêng play, nau khlay lơn, tâm rnê, tâm ma lah jêh ơ Kôranh Brah. Lor hên ntơm mra ta môi a, hên tâm rnê lah ueh ma may, lah chăt ntŭk hên tâm ŭnh tâm bu, ntŭk pah kan ta mân nau nti lah, tât lôch dăn Brah Ndu ma chăt tâm bơr gâp, gâp pơk jêng bơr gâp mâl, kơnŏng ăt may, kŏn tôl gâp ma nau a, kŏn bơr mra. Hên lah ueh ma may, jêh dăn may ta nê Brah Ndu, tâm amoh Kôranh Yêsu. Amen. Jao ma nau jao. Akan ang tuhay ng rak, tanaw tunay, tanaw alam, tanaw tunay lapay, tanaw lapay, tanaw tunay, tanaw tunay, tanaw tunay. Các anh, thầy trong ghế, trong học, trong tương lai, trong trong Christmas năm ta ăn, của tôi trong thầy, trong trong mai, trong ghế. Quốc vân, nào tâm nê, cho nào giúp gì một ga, nào ta ăn, người nhà mình. Ơ, huêng gâp tâm nê hôm ma Kôranh Brah. Lĕ săk jăn nui tâm gâp tâm nê jêh bĕ ma Kôranh Brah. Ơ, huêng gâp tâm nê hôm ma Kôranh Brah, lơi kin jêl ôp du dil. Tơ tơ lu ka jam ma săk ta. Ma kan tu, kơ ta pah ma luk me lua, ngin gơ, no ye. Ia, ku ye a, na ka kon pai, kon păng, kon man păng, ngin ye. Ia na kơ pa, ta pah ma kan tu ya. Ia na kơ nau Covid ka mok săk băl, ok, ngin kơ pa. Ntai mâu săk, rnha hŏ kon păng mâu kŭp khĭt. Cham ntai lah chăm, kon ai păng tu nê. Rnha kon păng khĭt mâu lah, nê păng nê lah. Ri hên kŭp mâu khĭt rnha. Khĭt mâu rnha kon, kon kăl mai kăl ria kŭp mâu khĭt yơh. Ri lah mâu liang, mâu kăl ri. Ri kŭp mâu săk, ri lah hên mâu săk. Kŭp mâu khĭt, yơh kŭp khĭt lah. Lĕ khĭt nê lah kŭp mâu khĭt, kŭp mâu khĭt păng yơh. Ri dia kŭp khĭt lŭp ma, rŭ mai kơ wa, ma lah. Păng kon păng al, păng Thei ăn ma mê mbơ̆ păng kênh njuăl nau ta khĭt ma mê mbơ̆ păng a ri tu tu. Kênh ma hê khĭt ma lah, mâu dơi ôh hên tu păng hê. Di ba mâu, mâu ta oh kon, mâu kê oh kon. Nda. Mâu păng, nda. Nau mi kơ đŏng lĕ mâu nau mi jêng lah Roti. Roti, ri mâu bơh gĭt mâu. Roti, ri mâu Roti, ri mâu bơh gĭt. Mbơ̆ mê Roti. Ri lah, ri mâu gĭt. Ri mâu nau bơh gĭt. Jêh ri. Lah ueh ma Brah Ndu nê jêng ăn kơt nê mbơ̆. Tia nê. Gay hên gĭt ƀon lan a, mâu saơ trôk kơ bơi kơ bi yơh. Kơ mâu ngon jat ôh jêng kơ ƀon lan. Kha Mi nê, Rubi nê, nau kơ đa ƀon kơ sau se kơt nê kơ păng ngon kơ wah ro. Mâu gĭt păng ngon ri kơ đi ri kơ bu gĭt ri. Mbu năm ma bu kơ chu chư a mê mbơ̆ i ăn. Nê jêng gĭt lah i năm mê mâu lah mê mbơ̆. Ri kơ ƀŭt gay ma Rubi yơh. Rubi. Lah ƀai. Kơ mâu blau yơh, kơ đi yơh. Ri nau i ngơi ri kơ mâu blau ôh jêh lah. Mâu ma kơ đa ƀon ŏk kon sau se kơ nê. Mbu Mantô, Rubi, mbu lah Jêli nê kơ blau ngơi. Jêh nê ƀa i hôm ma bu kơ ƀai. Jêh lah ueh ma Brah Ndu. Jêh ri a dô nau yô̆ ma ônô kơ yua ma kơ ni ngơi jêh yơh. A jêng nau sa hên. Kơ ƀĭng kơi ro, jêh a jêng kơ nau ueh. Ni jêng ma săk kơ hên. Tâm nau Brah Ndu ngai ao, ri kơ ƀĭng kơi ta nguay, ta nguay lah jêng gơ ngra, mâu lah i năm, mâu lah mê̆ mbơ̆ i ta, gay ma. Nê tăng ăp dê nê ni ueh, gay ma yơh ni. Jêh ri bu ŭch gay ma saơ, jêng lah oh kon păng ngra ma u che păng, kơ bu kơt ri. Mâu lah kơ nŏng, ma mbơ̆ lia, ri gay ma ngra ma mê̆ mbơ̆ păng, mê̆ păng, mâu mê̆ mbơ̆ lĕ hăt i yơh, mê̆ păng, tâm bu kơt ri, ri kơ ƀon dô pa bu năm. Hả? Lĕ mê̆ mbơ̆ păng đŏng, mê̆ păng đŏng. Ri. Lĕ, oh kon sau se, jêh. Lĕ. Ri tâm ƀon nô, ri gay ma gĭt, ri tâm ma he lah lĕ, i bŭk kơt nin ma play ri nô, gĭt ba. I lah play ri gay tu chim. Gay ma sa. Ri gay gĭt rõ ràng lah. Mâu kan khât lah ôh mâu kon sau ê nô păng hăt tât ia yơh. Păng lah ƀư đŏng gra ma u păng mâu e dôl păng mâu e. Păt ngơ lah nê. Mâu gĭt nơh ăn mâu păt ôh kơt nê kơt nê i dia lĕ kơ lah păt nơh kan dôl. Ôi ha, păt kan păng lah kun dia ma he. Tâm nau nti, păng lah si tâm du sĭt a lĕ, phung ranh, phung kunh, kon se. Nơh bu bơ lia lĕ oh kon sau se păng mâu geh nau păng, he lah, păng rơi ôh lah bu u che. Nê jêng bu u che tâm nau. Păng mâu rơi ôh jêng lah păng nau ăn ma u che păng, păng kah gĭt bơ bơ. Pha ta lŭn tu păng. Ri tâm nau nti a jêng u che tâm nau, nau hôr a păng jêng ma, ta ma u che, jêh tât ma mê̆ mbơ̆, jêh tât ma sau se. Păng mâu tiêng bu ta đa păng chăn gra. Chăn gra lah păng ma Brah Ndu. Chăn gra. Mâu lah kăp kuŏng, mâu kăp njŏng, mâu kăp lư ôh jêh, jêng nau Brah Ndu ngơi a păng jêh ia. Jêh ia tâm nau Brah Ndu ngơi tâm du sĭt a tâm nau hôr păng jêh ia. Gay ma jêh ia. Tâm bâr hŏk sa jêh năm play bôk, bôk, bôk lĕ rgôch ro. Jêng năm phung khăl. Păng hŏk ngơi jêh ma nau ueh. Ri he tia, khăl, ngơi jêh nau ueh ma Brah Ndu. Ti nau ăn ngơi ăt mơm nau khăl Brah Ndu. Nâm bu ntra păng play păng tăng. Tăng ni păng ti tu tăng ni păng ti play ŏk gah. Ti ni ăn play ueh. Play ueh nâm bu ueh. Tơlah play mâu ueh ni păng mâu geh ôh tơi jêng nâm bu ntra nâm bu ntra ăn. Păng mâu tơi jêng nâm bu ntra nâm bu ntra ăn ôh jêh. Ri play ueh nê, jêng lư nê. Lah play tăng, play mhĭk, bu mâu geh lư nê. Play ueh nê, oh kon kơ, năp tơlah mê̆ kơ branh, năp tơlah kơ mê̆ kơ kunh, năp tơlah ndơ branh kơ ăn nê, gĭt play nê, gĭt play. Hŏ ăn jêh ma khân păng, tât sau, tât se, tât trôk a tô ri, tât lah kan glau nê, glau têh, glau kuŏng he lah nê. Đó là hè. Trên con là phú thiên he lah he. Jadi dia ada terdapat ma Brah Ndu, bu khuak dia ni, kena di, dia bu ma ni. Lapas ma Brah Ndu, dia tempat khuak nama ni. Di, kena ada terdapat ma Brah Ndu. Kepsang, kena sang, jauh ya. Đao tôm ma nê. Ri đao tôm nơh ma u che. Năp tơlah moh năl muh năl măt kơ đôi lĕ, u che moh năl kơ đôi lĕ. Ăt klang brah ăn nơh bu năl ăn bu păt, oh mon kơ tia. Kơ moh năl muh năl măt nĕ klang brah, klang mai kơ dơm năl. Kơ dơm mâu klang, kơ oh kon kơ bu năl nĕ kơ lôk kơ. Dunia oh kon mâu kơ bit năl. Tăng nĕ păng jêh hiu a năl kơ, ri mâu kơ blau, blau chăk, blau ngra, kơ nê. Ti tia nơh lĕ mâu tâm khăn tăng, tam ma lơ, ba chit ma pham. Kơ kuê đinh đe, ti lơ kuê đinh ham. Ti ra kơ la, ri ti ra kơ ti ra. Kuê đinh đe tăt ti han ta ha, bai ha, ti lai. Ti mô tăt ô han ti a ri. Ngar a thei ô hin tơ pa le. Kuê, thei jêl, ri. Mô săk hơi yơh, ta ni yơh. Mô săk ô hin ngar trai a. Ti lĕ oh kon, păng ti nung ti a. Yơh ri ti a tâm brên ra. Kuê jêh tơ nau tât ti a. Yơh păng kuê nuih n'hâm. Ta păng meng bơh đŏng, ta bơh meng bơh. Kei jŭm jô tŏng kor kei, kei lĕ mâp u che may. Ra, păng kiăng tâm păt đŏng, păng tăng kei dinh dơ nê, ra ta kuan. Ôi, gâp mâp. Gâp năp tơlah gâp mâu sa năp a nâm ri. Ra, năp păng gŭ ndrel he, năp a nâm bu păng, năp a păng sa ndrel he. Năp tăp i ngai kơ lơi năp. Tâm nê lơi ma Brah Ndu nê jêng tâm nau hôr, păng jêng tâm nau. Yơh nê, ri gâp mâu geh tran năl ôh, tâm nau kan kơ ta. Gâp mâu geh tran năl Brah Ndu ôh, năl Brah Ndu. Năl ta, he lah, tâm dep ta năl ta ai yơh. Geh ti sa, pă năm ri, pă ngai jat, pă apri, gâp mâu tran năl. Pnâu năl nê, pnâu năl Brah Ndu. Ôi tui lah tĭng năl nau hôr a măng jêh. Geh bu pă păng tran năl. Geh bu pă păng tĭng bu êng, trong êng. Ring gâp ŭch nau tê a, ring tê a nê, gâp lơ. Hơi khó mà tại sao tôi như giống như không thức chữ. Ngăn nông tâm nau lah ueh ma Brah Ndu. Jêh ri kơ ba ê lo, ba kơ ba nia, kơ kê nông ma phung, kơ ba ngai i, mâu gâp ba mâu chi ma Brah Ndu. Kơ lŭk nau yơh, kơ ba kan nau chong. Jêh ri bu lŭk kơ ba mâu kê nông phung ngăn ta ta ni wơl mai, kơ mâu gĭt ôh. Ngăn ôh kơ mâu gĭt ôh. Trong nau tâm kra nê, kơ nau păng ri kơ nau lĕ sĭt jêh. Ri kơ bla. Ti păng a tăt yang kơ mâu gĭt. Lah ueh ma Brah Ndu. Ti phung vay nê păng ŭch kê ma sa nê nau păng. Ti nê lah ueh ma Brah Ndu. Lah ueh ma ru me kơ nua ti a. Ti tơ lah kê. Mâu geh jêh nŭm ta, he mâu pah nŭm nê. He nŭm ta nŭm tĭng tê ta tê bu jêh, di ba. Nâm bu kŭm tĭng yơh. Thử thách, jêh ri gâp lah ƀon, gâp tê he jêh yơh, gâp tê ban ngai sir lang ta nê. Đơ ring ma ƀah ma tê he, kuan tê mil lah bu mâu ăn ôh, bu tê mil lah tê, bu ăn bu tê sat sat êng. Ring ma he jêh lah ƀah ma. Ring ma he jêh. Mon đơ, tê ban ngai sir lah. Ma kon mon sau kơ bring hăn dja nê, păng tu lah tŭt mâu ăn. Hăn ta tĭng kơ đơ, hăn ta tĭng kơ đơ. Yua ri dja kơ lah ueh ma Brah Ndu, yua ri dja kơ ma nau hên, kơ ma kơ bu tê hao yơh. Kơ nê yua yơh. Lah ueh ma oh mon. Klan Brah ăn ma kơ klan. Mâu pah ma mra hên kiê đŏng bu na kơ gâp. Lĕ noi deh. Jêh lah dah ăp kôp kơ bu. Kon sau kon dah ăp. Mra 30. Ring ma gâp kơ blah kơ đŏng dê. 31 nuyh jêh. Sau gâp. Kơp lĕ tâm dak, năp a bri bu êng yơh. Năp tia, tăp 31 jêh. Kơp êng, ta bri ta a bu, ta bri drôn. Năp tia, 31. Kơp êng, kơp dah năp ta, sau se, kơp tâm a. Năp ai ma. Yua ri tia, tâm nê lah ueh ma Brah Ndu. Jêh bu ăn dah ăp sau se păng. Gŭ ur, gŭ kon, gŭ sai, gŭ tơkan, gŭ ri jăp. Jêh ri ti a dơh, gâp lah ueh ma Brah Ndu. Ôi, jêng bước đầu he, tâm Brah Ndu gŭ jêl. Lĕ jêh gŭ ur a, pah ma Brah Ndu jêh. Ranh, ŭnh, oh kon păng ma. Sau se păng ma, gŭ păng ma, gŭ ur păng, nói chung là gŭ ta ngoai. Ni tât ma sau se păng ma. He, păng kai păng ban lĕ. Nơh bu kơt, oh he, nơh bu trai, sau păng ma. Nơh păng geh kon jêh, păng geh kon sau păng. Kơ ban ur tât păng. Ranh kơ ri nơh mâu. He mâu tơ lah, ndăm ni li nơh băt lah, lah blen rai lah kơ tơ. Ba ndăm ni li mâu gĭt kơ ri. Gâp ăn a, bơh kơ lĕ tơ ba. Yua dah, he kon bunuyh yơh păng geh, păng geh gleh, păng geh jŏ. Lah ueh ma Brah Ndu, nơh ranh kơ phak ăn ngên, nơh ranh kơ sa măt, oh mon, kon sau, ri oh hên, ru me. Ya, tâm gia đình jêng geh lĕ kon jêh, Brah Ndu ăn nơh gŭ nê a mâu geh ôh, nau ueh. Brah Ndu ăn, nau tâm nê, nau lah ueh ma Brah Ndu. Tê ma Ndu sŭt, nau Brah Ndu ngơi nơh kơ pô ntĭt nơh tâm trong jêt ma bia. Yơh, tâm ban nau mĭn, nau blau, jêh nau ntĭm nti, jêh ri rkêng tôr, jêh ri nau nau mĭn. Jêh ri kơp sa tâm nau bơh lĕ, păng blau, năm tơlah păng ndăng bơh lĕ păng blau gĭt tôr, ma nây bơh păng gĭt đŏng nau ri păng tât nây bơh lŭ tu. Jêh ri păng găt ndra. Ma gay ma oh kon păng gay đŏng. Jêh ri sau se păng gay đŏng, u bơh kơt a jêh. Lah oh kon păng mâu kon nê, jêng ndơ nê jêng nơm yô oh kon nơm dơm. Bê, nơm bô nơm a bôk, păng bê kê ma tah. Mâu di tah kơnơng ma năk, ma u a, jêh ma oh kon sau se ơi. Tah, he nơm. He tah gĭt chô. Nau tŭ pung nau ri he, păng bê, he. Nau tŭ pung nau ri. Mâu geh ôh lah geh. Mâu geh lah. Pơ, he uănh geh lăng tu he nê păng bay tâm rnglăp. Geh lăng nguan, geh lăng bôk kăt u gâp a. Yơ gâp a. Săl, păng bơh kơt nê bơh sŏ tiu tơ klang. Geh he mâm he mê nê nau. Jêh ri bu lah, he uănh he nau nor, he dê mưch. He uănh he nau nor, he dê săl bơh. Jêh ri đă kônh dê ma bơh he. Hên. Lĕ oh kon bơh blau mlai. Lĕ bu u nê nau bơh kiên ta mlai, lĕ bu u ron, chô ron, ta lĕ oh kon sau se bơh mlai u, bơh mlai. Nê bơh mâu. Lah mâu mlai mâm bơh păng jêng. Tơ bơh nhi mưl nê bơh nê, tơlah mâu mlai nhi mưl nê, mâm păng jêng. Nau têt a. Jêh ri lah bu nê a, păng mâu geh ôh. Nau ueh, nau tă bơh nê, nau ma Brah Ndu. Nê ndơ ma Kôranh Brah, nau yô̆. Ndơ kơt ti tâm ngih kah, ma tâm mơ năk sa, ndơ bĭt ma nau ndơ, ndơ ueh, nau ma Brah Ndu. Nau ueh, nau ngôi. Ndơ kơt ti tâm ngih kah, ma sa, ndơ ma mong sau se. Ndơ Brah Ndu kơt Kôranh Brah ăn. Ndơ mâu ăn nau ri, ndơ mâu măt ndơ, ueh. He ma, kênh nau bơh ngai. Ơ, hên gâp tâm nê. Yorlah nau păng ăn he jêng tâm suan. Tâm măt măt tăp ndơ lĕ, nau ăn tăp ndơ lĕ. Lĕ tăp ndơ, kênh nông, lĕ tăp sâm, lĕ tăp nông. Haleluya, rnê bơh Brah Ndu, rnê Brah Ndu. Brah Ndu, ơ Yang, hên dăn kon bơh sa ma May, nơm bu năk sa, yơh he tia, yă Nhoang, păng nkra nơm bu kon sau păng H'Lia, kah gĭt tôr, nsĭt lah ueh ma yă Nhoang. Nau păng dăn nkra tĭng tâm nkô̆ trong, tâm nau mi ngai tâm Nau Brah ăn, ŭch jŭr nau pe, nau May, nau Brah, May lah. Ơ, uănh gâp tâm nê hôm ma Kôranh Brah. Nar a khân păng tâm rnê nsĭt lah ueh ma May. Lĕ ntil ndơ May ăn ma khân păng năp bu, năp kan, sĕ prao năp jŭr, năp măt drăp ndơ khân păng pŏk geh sĭt, jŭr năp bu Brah May. Nau lĕ năp sa ŏk kon sau se, ngai kĕt khân păng nkra ma yă ê khân păng ma, me bơh khân păng. Ma ton ma May, yorlah nau khân păng geh, yor ta u che, Brah Ndu lah ueh ma May. Mâu ai ăn tâm ta ê bơh, hên ta ê Brah Ndu, tâm Kon Yêsu Krist. Amen. Brah Ndu, ta he jăn nau ma sa, hên ta Sa, ya, tumra, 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 tumra. Gak kih na sa, kih na bai. Sa sa, kih na sa, kih na bai. Gak kih na sa, kih na bai. Sila nang kadu, nang panampi, dan ada yang orang, Jan nang gĭt, jan kuan nguay, nang a, pin, gĭt, nang. Ri kon păng lĕ rngôch, ri tâm, ken gĭt, sĭt nguay nê. Ri roh tay nê, kông he, tâm nê. Ri kur. Kur păng nê, ri kur. Ya. Tâm nê, ri tâm. Ri tâm pôn, ya, tâm prao, tâm nô, ya, tâm pôn. Ri sau păng geh 46 nê, klô bar jê̆t ma prao, ur jê̆t nê. Sai păng 26 nê, klô 16 nê, ur 10 nê. Sau păng, sai păng. Em Trung Quốc mình, mình đi, đi vào đi. Còn, đi thôi. Rồi, nô, ra, mình, các đi. Nê kah, kon sau păng, ya. Kah tu, păng sa păng soi kah. Rồi, kah, păng kon kah sau se păng. Păng kah in đan, ya, na. Kah, păng sa păng. Mô ta, chân hông sau se. Lĕ rngôch sau se păng, păng tât đi. Kê, păng lĕ păng sa. Aduh, năp tơ sa. Ya, nê. Kê ma tâm nê ma tâm du. Kê ta ri ma tâm sô khân păng ya la prao. Kê ma he gĭt kê ma u che păng ma che gĭt bu sau se păng. Kê ma ndơ bu sâm. Kê ma tâm năr kăl gơ̆ năr tơ la păng iăn năm. Trung gian tât păng tât nâm bu u o ka bu sau se. Ăn khân păng jăp ra kê ma tâm nê nâm bu kăt u leo a. Nâm bu kăt ka bơ lia a păng leo o kon sau se păng kăt. Jêh ri tia lơ kơ pui kê ma lah ueh ma Brah Ndu. Lah ueh ma mbơ̆ mê kônh wa, a ki ai, a ki ku tâm he lah. Kê ma, ê ho he, nar a he sa rơ nau. Njing lor kê he, nŭng sau se kê nâm bu, nuih nŭng, nau rŏng ma u ma che. Yơh, tâm nau Brah Ndu ngơi a păng tih sĭt. Tâm huêng he, tâm nau Brah Ndu. He mâu gĭt ôh nau nar a, mâu ta ôh, tih ndơ ueh. Nau Brah Ndu ăn tâm păng. Ê đa, nau ta la păng pui rai, nau ta la lŭk măl, păng pơm hip nôi. Ê đa, nau ueh Brah Ndu, păng ƀaƀơ, nô rô, nô rô, tâm păng. Jêh ri tia, tâm nê lah ueh ma Brah Ndu. Lơ tâm Brah Ndu bu kăn, nâm bu ôi a ki. Lơ 5 a. Lơ 6. Khay 8, năm 2025 a. Kê măt, sau păng, se păng, kê ma tâm nê ta prăm a. Nê yơh, tâm ôi a, ta prăm a ma Brah Ndu. Tâm nê ngôch he, prăm a, nê ngôch he, tâm nê tŭk kơ bu sâm ăn, năk sa, ta prăm a ma Brah Ndu. Tâm rnê ma Brah Ndu, tâm rnê ma Yêsu Krist Kôranh Brah. Hên lah ueh ma May nau a păng yŭn jêh. Nâm bu oh mon, Yor, ƀon lan, ti năp ma sau se păng na a kăt mra. Kơi ma tâm rnê ma u păng ti a, kăt gĭt ma u păng ti mât rong khân păng. Păng mâu chuêl ôh nau lah ueh ma u păng. Ơ Kôranh Brah. Ôi a, ơ nơm kăt mra nâm bu sam. Dăn Brah Ndu, dăn rêh ueh ma ti gŭ jêl ma khân păng. Hŏ geh jêh nau rŏng khân păng. Năp tơlah ngai jêh, păng mâu chuêl ôh ma u păng bu. Khân păng đah may mâu lĕ chuêl. May ăn ma khân păng ơ Kôranh Brah. Ôi a, tâm lah ueh ma may. May ăn jêh nau hên bơh sang bơh dơn. Ta bơh lơ bơh 18. Tât lơ bu 6 a. Khay 8 năm 2025 a. May ăn jêh khân păng ti tât năk sa. Nâm bu oh hên ja ple. Oh hên gâp jêh ri oh mon tâm trai a păng. Njŭn leo. Nâm bu mê mbơ̆ păng njuăl păng ti tât ma u che păng ti, u păng ti a. Tâm rnê đah may tâm ôi a, ơ Kôranh Brah. Tĭng nau may lah sih, tâm nau may lah ăn kông tu riang lĕ, lĕ pe nĕ trong ba ma tih, ơ Kôranh Brah. Ơ hên gâp tâm rnê Kôranh Brah. Lĕ ntĕch ngai, lĕ ntŭk ngai dăch, ăt may tâm nê đah Kôranh Brah. Tĭng ma ndru sŭt hên vay bu sơm, tâm nau ăp tât vay tâm năk sa a. Năp tơlah nau rŭng răng tât, nâm bu jêh jêr, ăt geh may gŭ jêl, ma hên ƀaƀơ. Tĭng ma ndru sŭt nau rêh jêng kŏ prao. May mra lĕ măt uănh. Bu nau rŏng ma may. Tâm rnê đah may ma nê. Nau nê may sĭt lah ăn ơ Kôranh Brah. Tĭng nau rêh kŏ prao trong ba jêt ma jêh. Dăn Kôranh Brah ma lĕ măt uănh. Măng nâm na, nhi a jêng nhi phên mât ton. Nâm bu oh mon a. Tâm ton tâm nê đah may ơ Kôranh Brah. Ti hên bu sa bôi a tâm lĕ. Hŏ tât jêh tâm năk sa a kơi ma tâm rnê. Lah ueh, păng hŏ kăt gĭt ma u che khân păng. U păng, nơh a păng tât mra, kơi tâm rnê lah ueh ma may, ơ Brah. Nê lah ueh ma may, ncha tât ma tơlơi Brah Ndu, tâm mâp kon trai ma Yêsu Krist. Tâm he gŭ rŏng ma may. Apa bunga tempat ini ya? Tempat bulan. Lah ueh Brah Ndu. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh nê ngăn kan. Lah ueh lĕ oh nô kônh wa sau se kơp tê tâm a. Gĭ tơm oh nô, tâm wa păng tơm leo oh nô păng. Tê ba lah ueh Brah Ndu ba kăn tem, tâm nau tơm, tê lah tơm. He tê lah he lah nê. Ndơ kơp ba kăn tem oh nô kon sau lah ueh. Tê lah ueh yơn lah sau se lah ueh kon u. Tê ta nê lah kon, mê Lia. Jêng lah mê Lia, mê Lia păng kah gĭt. Lah jêng mê păng. Mê jêng lah, jêng păng nê lah yă. Jêng ta lah u che. Tâm tơm sau Lia, sau ndroi. Lĕ sau se păng. He bar oh nu tơm hô, bar oh nu ră. Moh pa lah yăn mâu geh đŏk ta ka. Moh mi moh prăng pa hŏ. Nô. Moh pa nê. Jêh mâu geh kơp la moh. Moh pa. Jêh geh bar oh nu tơm hô. Moh bar oh nu. Bu cha ma mâu lĕ mâu geh. Wa u nhen, ya trăng. Tâm trôi jêh mông. Kơp ba lah ueh tâm ta bu Lia, mê Lia, ta kah gĭt ta mê păng. Kơp ba ta mê păng, mbơ̆ păng lah yă, mê păng lah, ti yă, meh mbơ̆. Meh mbơ̆, meh bu Lia. Jêh meh mê păng u bri, yă Lia. Jêh meh păng mê, mê Lia. Ri jêh yă. Ta lah ta nê, trô ta nê, trô nê. Lah ba ti nau, ti nau nô, ti nau meh ma. Yua lah hê mê kơ kah gĭt ba mê. Mbơ̆ lĕ roh jêh. Jêh bri mbơ̆ roh tăng. Nâm mê lĕ nê. Tê lah ueh Brah Ndu. Păng lĕ lô, păng lĕ lô tô trao kơ ma kơ. Lah tê kah gĭt ba mê. Kê ta hê ba rê oh nu tơm hô. Tê kơp lah ba, tơm hô lah boh săk lu yua tê ma yua. Tê yua lĕ. Kơ yă nâm, păng trôi yă hê. Jêh ndroi, kơ moh săk, kơ moh kơ nha kon, kơ lah yă, păng bar oh nu tơm hô. Jêng lĕ ndu jêh kơ na, kơ ƀon na, nâm kơ nê ra bu muôn, kơ păng hăn, păng kuăl lah tê, di bri, mbơ̆ dơi di. Hê tơm mbơ̆. Gâp yơk tê păng, păng mbơ̆ tăng. Gâp hơi păng tŭk pê, mbơ̆ tăng. Gâp nê tê kơ lĕ mbơ̆. Jêng lah yơh. Mê tê, mê nê. Prŏng. Ri păng tŭk tăng, yơn kon sau, păng tŭk tê na. Bĕ păng yơn, bê la, bê tăng. Jêh bê bu Nhoang, bê Nhoang, bê tăng. Gâp jêh lah kah gĭt tô ră bu Nhoang, tê hô. Gâp bê la, gâp jêh. Bơ di gâp jêh nô ri. Tât lah bar oh nô tăng. Ba kăn tem oh mon kon sau ta ma kla kah gĭt tâm bơh nu ra. Kơ jŭp ai da jêng lah kŭm gŏ. Jêng tâm oh kon kon sai kơ kon lai kơ nau bơh yeo păng. Jêng nau bơh ra păng nau bơh sua oh kon kon sai kăn tem kah gĭt ta ma kla. Trong tim trong ro, ba trong cha trong ma, nau bơh sông ta, bơh sa ta, la kê oh kon bơh rê oh nu ra. Ai bơh rê ro kơ tem ro. Lah kơ lah ma kăn tem tê oh ma kon sau kơ jê, kăn jê lah ueh kăn tê lah ueh tâm sing kan. Tâm kơ jê tô phôn. Kăn nau tâm, mô kê pơh oh peh. Bông lah kăn tem tê yên nau. Tu dung lah bông. Kơ tê tâm kơ nê. Tê bô lê khan nau pha dô ta lah pha tŭ tâm ngih Brah Dak Mlam kon ja klap kăn, kon ja biăp Dak Mlam. Tâm tŭm nau tâm, lah ueh Brah Ndu. Jêh ba lah ueh bơh rê oh nu ra, kon dung lah kon tâm bri. Jêh pa dê, mong lah mong irau rê, jêh. Yă, kơnăp kah gĭt, lah ueh Brah Ndu rê, jêh pa jêh lah kăn tem tê oh nô kon sau kah gĭt tâm bri. Pa jêh lah ueh kơnăp bu Lia. Lĕ oh kon pă peh ti nau, kah gĭt tôr pă yă. Jêh peh bu Nhoang lah ueh, lah bri lah ueh nê, jêh lah ueh nê, yă, kah gĭt pă mi, pă mô, kah gĭt pă yă, pă ai, kah gĭt pă nô, u che, jêh nau kon pă, tâm ngih Brah, tơk lăp, pă tơk lăp. Tơm nau prăk pă tôr nê. Jêh jŭp lah nau sau, kơ nê châu thê. Ta lah châu thê. Tê kơ tê bri, yă thê. Yă thê lah thê. Kơt nê bla ri, mă năp bla. Geh tâm mâu tay i lah mâu blau kơt nê, geh lĕ kơt nê lah. Geh mâu nŭm. Lah kơt nê blau. Đừng trai geh mâu blau. Lah ueh Brah Ndu, mâu kơt nê săk năp. Kơt nê ya. Ba nê lah hăt săk. Lah ueh Brah Ndu, tŭng ngai kơt nê lĕ. Sinh con ra trong khó nhọc, mẹ yêu thương con biết bao. Dòng sữa ấm áp đã dưỡng nuôi đời con lớn khôn, gánh vác hết bao nhọc nhằn, cả đời cha mong con ấm êm. Dùng lời Chúa khuyên dạy, dìu con bước đi theo đường Ngài. Nhưng thời gian dần cuốn trôi, sức sống của cha mẹ con, con cầu xin Ngài lắng nghe lời nguyện cầu con cho mẹ cha. Cầu xin Thiên Chúa ban phước cho cha mẹ con. Từng ngày trôi qua, có Chúa dẫn đưa bình an. Dù thời gian trôi nhanh qua, sức thiêng Ngài ban cho mãi luôn tuôn tràn. Để đến suốt cuộc đời, con thấy cha mẹ yên vui. Sinh con ra trong khó nhọc, mẹ yêu thương con biết bao. Dòng sữa ấm áp đã dưỡng nuôi đời con lớn khôn, gánh vác hết bao nhọc nhằn. Cả đời cha mong con ấm êm, dùng lời Chúa khuyên dạy, dìu con bước đi theo đường Ngài. Nhưng thời gian dần cuốn trôi, sức sống của cha mẹ con, con cầu xin Ngài lắng nghe lời nguyện cầu con cho mẹ cha. Cầu xin Thiên Chúa ban Phước cho cha mẹ con. Từng ngày trôi qua, có Chúa dẫn đưa bình an. Dù thời gian trôi nhanh qua, sức thiêng Ngài ban cho mãi luôn tuôn tràn. Để đến suốt cuộc đời, con thấy cha mẹ yên vui. Cầu xin Thiên Chúa ban phước cho cha mẹ con. Từng ngày trôi qua, có Chúa sẵn đưa bình an. Dù thời gian trôi nhanh qua, sức thiêng Ngài ban cho mãi luôn tuôn tràn. Để đến suốt cuộc đời, con thấy cha mẹ yên vui. Để đến suốt cuộc đời, con được thấy cha mẹ yên vui. Sinh con ra trong khó nhọc, mẹ yêu thương con biết bao. Dòng sữa ấm áp đã dưỡng nuôi đời con lớn khôn. Gánh vác hết bao nhọc nhằn, cả đời cha mong con ấm êm. Dùng lời Chúa khuyên. Ơi, bưng lên cũng tâm trục ơi, dân mong mai chiều. Thăng con thì mai bệnh tật, thăng nào mai nhà sinh tu tập tâm trục. Ăn hên ta sung sa na ram tông. Dôl ăn ta pit hên. Klang hên ta pit hên. Klang hên ta pit hên. Klang hên ta pit hên. May sa hên hên ta krak. Hên ta krak. Amen. Tâm Brah Yêsu, tâm Brah Yêsu, tâm Brah Ama Brah Yêsu, tâm Brah Yêsu, tâm Brah Yêsu, tâm Brah Ama Brah Yêsu. Gâp tâm rnê ma Brah Ndu, tâm rnê Yêsu Krist, Kôranh Brah, Kôranh Brah Krist tâm nau yôk, Kôranh Brah Krist tâm nau yôk. Brah Huêng Ueh, Kôranh Brah ma ăt nau ngên, hên jao drăp May, nau mui a, hên jăk mra, tâm rnê đăp ueh ma May, ơ Kôranh Brah, tĭng nau mra ăm, hŏ du riăng May pe, dŏng bra, mâu dơi ôh, nau mâu ôh kon kơ păng, kơt tâm rnê mât tâo, tâm rnê Brah Ndu, tâm mât kon thai na Yêsu Krist. Amen. Sinh con ra trong khó nhọc, mẹ yêu thương con biết bao. Dòng sữa ấm áp đã dưỡng nuôi đời con lớn khôn. Gánh vác hết bao nhọc nhằn, cả đời cha mong con ấm êm. Dùng lời Chúa khuyên dạy, dìu con bước đi theo đường Ngài. Nhưng thời gian dần cuốn trôi, sức sống của cha mẹ con, con cầu xin Ngài lắng nghe lời nguyện cầu con cho mẹ cha. Cầu xin Thiên Chúa ban phước cho cha mẹ con. Từng ngày trôi qua, có Chúa dẫn đưa bình an. Dù thời gian trôi nhanh qua, sức thiêng Ngài ban cho mãi luôn tuôn tràn. Để đến suốt cuộc đời, con thấy cha mẹ yên vui. Sinh con ra trong khó nhọc, mẹ yêu thương con biết bao. Dòng sữa ấm áp đã dưỡng nuôi đời con lớn khôn. Gánh vác hết bao nhọc nhằn, cả đời cha mong con ấm êm. Dùng lời Chúa khuyên dạy, dìu con bước đi theo đường Ngài. Nhưng thời gian dần cuốn trôi, sức sống của cha mẹ con, con cầu xin Ngài lắng nghe lời nguyện cầu con cho mẹ cha. Cầu xin Thiên Chúa ban phước cho cha mẹ con. Từng ngày trôi qua, có Chúa dẫn đưa bình an. Dù thời gian trôi nhanh qua, sức thiêng Ngài ban cho mãi luôn tuôn tràn. Để đến suốt cuộc đời, con thấy cha mẹ yên vui. Cầu xin Thiên Chúa ban phước cho cha mẹ con. Từng ngày trôi qua, có Chúa sẵn đưa bình an. Dù Thời gian trôi nhanh qua, sức riêng Ngài ban cho mãi luôn tuôn tràn. Để đến suốt cuộc đời, con thấy cha mẹ yên vui. Để đến suốt cuộc đời, con được thấy cha mẹ yên vui. May sing n'hâm suan ma gâp tuăl huay, may sing trăp khlay ma gâp tĭng suay, may sing lĕ rngôch ma gâp. Uănh tĭng suay may khlay lơn ma ma, ơi cha lơi may sing nau rluk mân, may sing lĕ rngôch ma gâp. Yêsu, Kon Biăp Brah Ndu, du tê ngăn ma may. Yêsu, Kon Biăp Brah Ndu, du tê ngăn ma may. Yor nau ti gâp ta si tâm răng kăng, lŏ tŭk ri dŏng tâm răng nê ma may, may sing lĕ rngôch ma gâp. Lah gâp geh Brah may săm răng tŭp tay, tuăl gâp si hir may ăn gâp ngêt, may sing lĕ rngôch ma gâp. Yêsu, Kon Biăp Brah Ndu, du tê ngăn ma may. Yêsu, Kon Biăp Brah Ndu, du tê ngăn ma may. May sing n'hâm suan ma gâp tuăl huay, may sing trăp khlay ma gâp tĭng suay, may sing lĕ rngôch ma gâp. Păng nar a, sĭt, sa, păng du, ai. Hên ti a mâu geh ndu ndu, rŭm geh, gơm hên mâu geh, ndu ndu geh, ndu hên tĭng na pơkăp năp ngăn, dăn hên sâm ju an, sĭt. Oh nong sê ri, oh nong kông jan, ri geh nong tâm ju kơl nar a, tâm ju ăn hên, hên sê sa, tâm ju ăn, tâm ju ti, sê hên nong geh, oh nong geh moh măt, geh ndu sông sa, ăn hên ăt răm, ri ma oh mon, oh nong hên thôr, oh nong hên ranh jih, hên nong săn jih, hên păng. Hên mâu plơ̆ sĭt lah ueh mâu yơn ôh, nau rŏng kơnh brah yơn ăn kơnh bŭk ndrel. Yơn tâm biăp lah he geh nau kơnh tâm jŭm lah oh mon hên. Nau lah kan nar a hên mâu plơ̆ jăng. Yơn kơnh brah bŭk ndrel, kơnh păng tâo mâu păng hăn tât mâu sĭt geh nau tât mpăn. Yơn gâp mâu plơ̆ ngơi đăng sĭt yơn kơnh yơn an. Ri tâm hên nau kơpah kơnap, nau sŭ prăng tơm sŭ prăng tâm hên. Nau kơpah kơnap hên sŭ prăng a hên geh nau kơpah kơnap, păng hên geh nau kơpah kơnap tât ôh. Thời gian sao cứ trôi đi, đến khi nào sẽ quay trở lại? Ngày mới cũng sẽ qua thôi, bước trên đời nhớ ơn mẹ yêu. Còn nhớ những lúc bé thơ, chẳng hiểu chi tình yêu của mẹ. Mẹ vẫn lặng lẽ khuyên lớn, để con được lớn khôn từng ngày. Mẹ đã thấy từng ngày con lớn lên, là ước mơ của mẹ bấy lâu. Mẹ vẫn luôn nguyện cầu cho con từng đêm. Tình yêu thương mẹ dành cho con là tình yêu chẳng hề tính toán, luôn hy sinh tất cả mọi điều cho con, luôn hy sinh tất cả mọi điều vì con. Thời gian sao cứ trôi đi, đến khi nào sẽ quay trở lại? Ngày mới cũng sẽ qua thôi, bước trên đời nhớ ơn mẹ yêu. Còn nhớ những lúc bé thơ, chẳng hiểu chi tình yêu của mẹ. Mẹ vẫn lặng lẽ khuyên lớn, để con được lớn khôn từng ngày. Mẹ đã thấy từng ngày con lớn lên, là ước mơ của mẹ bấy lâu. Mẹ vẫn luôn nguyện cầu cho con từng đêm. Tình yêu thương mẹ dành cho con là tình yêu chẳng hề tính toán, luôn hy sinh tất cả mọi điều cho con, luôn hy sinh tất cả mọi điều vì con. Nguyện xin Chúa nhậm lời con khấn xin, nguyện xin cho mẹ ngày tháng vui. Tình yêu Chúa Ngài sẽ ban phước cho mẹ. Tình yêu thương mẹ dành cho con là tình yêu chẳng hề tính toán, luôn hy sinh tất cả mọi điều cho con, luôn hy sinh tất cả mọi điều vì con. Tình yêu thương mẹ dành cho con là tình yêu chẳng hề tính toán, luôn hy sinh tất cả mọi điều cho con, luôn hy sinh tất cả mọi điều vì con. Còn nhớ những lúc bé thơ, chẳng hiểu chi tình yêu của mẹ. Mẹ vẫn lặng lẽ khuyên lớn, để con được lớn khôn từng ngày. Mẹ đã thấy từng ngày con lớn lên là ước mơ của mẹ bấy lâu. Mẹ vẫn luôn nguyện cầu cho con từng đêm. Tình yêu thương mẹ dành cho con là tình yêu chẳng hề tính toán, luôn hy sinh tất cả mọi điều cho con, luôn hy sinh tất cả mọi điều vì con. Thời gian sao cứ trôi đi, đến khi nào sẽ quay trở lại? Ngày mới cũng sẽ qua thôi, bước trên đời nhớ ơn mẹ yêu. Còn nhớ những lúc bé thơ, chẳng hiểu chi tình yêu của mẹ. Mẹ vẫn lặng lẽ khuyên lớn để con được lớn khôn từng ngày. Mẹ đã thấy từng ngày con lớn lên là ước mơ của mẹ bấy lâu. Mẹ vẫn luôn nguyện cầu cho con từng đêm. Tình yêu thương mẹ dành cho con là tình yêu chẳng hề tính toán, luôn hy sinh tất cả mọi điều cho con, luôn hy sinh tất cả mọi điều vì con. Nguyện xin Chúa nhậm lời con khấn xin, nguyện xin cho mẹ ngày tháng vui. Tình yêu Chúa Ngài sẽ ban phước cho mẹ.